Executive Committee hi thei teng kong hoh a. Na na hoih ua, kipahhuai a, na inn bang uh a nuam a, lungkimhuai mahmah hi. Huan a, bangchi kei lele. Bawngnawi, kei zi khat bek in a, damlou bek in a, chimthoina na dawn zel diu na. Mun kam a, chi na hi ai. Bawngnawi ka'n tawi ua. Dam bengbeng na diu ia dawn. Na dawn diu a nong pahpih mai diu a. Pathian min kito khawm zel ding a. Na inn bang uh a mulou tek phial ka hi ua, na thupi lua. Gam mang kawp tek ka hi ua. Pathian tuni'n inntek pi bang, inntek pu bang, hoih lele a na na om ua, Pathian ziak ahi a. Na kipah thugenna la hi, maban thumna Reverend Laithang in a. Pui thui deuh mai na thumna na sa. Ina, amah ka muang a, ka ngen a. Huai mah zaw hun sa zaw na. Ina, Pathian panpihna toh Executive Committee Resolution siam suah theih tu zingkal i kimu thei kipahhuai mahmah mai a, huan a kou te mah leng. Kimtak in kong kalsuan thei ua. I chih bang a kimtak kalsuan thei chih hi om mengmeng lou ai a. Li leh nga khong khong kikalsuan sek ai a. Leh tuni'n tu omlou om chih di om hetlou na, kong a thei kipahhuai a. A masa penpen in a Pa Ginzathang ko'n veh ua. Huai zoh in a, heutupa Reverend S T Chamkhanthang. Amah room lam ah thum khong va lut in a, a va thum sak ua, a dang leh ka va lut vek khol kei ua. Niam mahmah sim takin ana om ta a. Ken leh tuni'n hi a Pa Thang in a hoih mahmah ken hi a, i gate khong hong dawn zou di ko'n ngaihtuah kei leh, gate bang nong vaidawn zou a. Kipahhuai mahmah mai a, Toupa min i phat hi. Tu leh leh la, association a i vaipote hi, president poh hi upa pa, zang ka sin ko ka ma hi a. Vice president hi, heutupa Zil Khawkai ahi a. Secretary kha, heutupa Thangkhangin ahi a. Huan a, finance secretary kha, upa pa Paukhanlian, Reverend Paukhanlian ahi a. Huan a, a sum kem tu chih dan deuh, treasurer kha kei ka hi a. Ka min na thei lai kha di uam? Nak thei. A min Laithang ahi. Ei, tani leh thei hang. Member te kha Reverend Lichinpau toh, Miss Liankhawmman toh, ya, Reverend Somthang maw. Ai teng, ya, Reverend Kilan Dangin leng. Amah kha na beh pal hi lou ya, kil eh. Kil eh, kil eh, kil eh. Oh, lu ching, kipahhuai. Tua ka lam leh, khat vei, ni vei, kong da ka. Ya, in kong au pa pa thang ya da li na. A tanu, missionary, huai pasal kha, kan teng nu, Paneu tapa hi a. Huchi a hong damlou zaw mah tua beh kong kong a ni beh am kong chi kha. Tuni dia i sung a hi. Kuan na na, kimu kha ngeilou dia bang hong kimu kha, kipahhuai sawnsawn a. A dang gen na poimoh kha zenzen a president pu loi. Kiai, kiai, tua hi suam ia. Bang khat kin kon dia tu sa. Oh, ole. Khual kha zau pha pam za kia mo. Kila pha pha mal lou ka T C song ko lou biakna kin mi nawn lou ai chi tu. China khut va kile le va dak pi zo ma le chu gam la lu ia mo. Ei ve mo. Ki mi dang lou chia. A lou dang le ki thei khol lou cha ma. A ve ngai ai to mo. A kin niam le chu. Ahih leh, thumna hun nei sak ding piak in kawm a. Mun dang a hih da lou deuh in, tua tu da, dan tu kawm deuh le tu la. Amau nung a ki ka va ding dia, lu ding ko ngai maw. Chi leh thumna ni le ka sia. Ana ki mat set ka tu la maw. Le, thum na ni le. Vantung lal sangpi lal Toupa leh ka Pathian uh aw, nangmah itna leh hehpihna ka dong ua, na gam nasepna kum 40, 45 si vel kou bang ka na zat liam nung un. Na hehpihna zal in ka nuntakna uh na hoih sak lai a. Tu zingkal in Pensioner Association ten unaute damlou hatlou baibawmte va veh ding ka thu uh na siam uhi. Ka thupukna siam zui theih nunpih ziakin leh, hiai inn sung hong ngeina hilou mahleh bangzah hiam om. Toupa, ei lou ka va muh bang amau leng dam a kimu a ka om ziak un, kipak mahmah Toupa na min kon phat uhi. Toupa man Pathian, hiai Pa Thang Tuam Chin Thang hi, na gam nasepna, na vualzawlna toh pension dong na sem te. Huan inntek nu bang leng na dampih lai, hatlou baibawm himahleh, tu zingkal in kikhawm thei a, sepite mai a, thumsak thei ziak kipak mahmah Toupa na min kon phat uhi. Aw, van Pathian, amau gel kikem tuah ding uh kon aw mahmah mahleh, inntek nu bang leh hatlouna tak nei kha poi ka sa mahmah ua. Himahleh Toupa hihsak theih bangmah ka nei kei uh. Amaute siampa, a gam nasem ding a telpa Pathian in, pension dong na sepsak mah bangin maban ah leng, tua baibawm sang a hoih zaw, hat zaw toh, hinna hat zaw a hong khasak theihna ding un, hiai inn lum na vualzawlna thupi tak mai zang zou thei lai dingin, na zang a na musak ding kong thum uhi. Huchiin Pa Thang mah bang leng na vualzawl a, inntek nu leng na vualzawl a, tu leh tate bang melmu a, dam khawm a hiai inn a luah khawm theih lai ve. Na thupukna hi, tua bang ding na bawl mah bangin, hiai sang a hoih zaw, hat zaw toh, hiai sung hinkhua hi hon zat theih ding un Toupa, inntek pa. A thakin hatna guan inla, inntek pi bang leng Toupa nang man vualzawl inla, suni tumtum a lupna tung ana kual mawk hi poi ka sa mahmah ua. Huaiziakin Toupa hatna thak guan inla, a poimoh bangbang a inn sung a. Nidang hatna bang hi kei leh leng, huang sung a ta thei ding un, na ompihna kong thum uhi. Kim leh kiang te ding a leh gospel khua bang muhna nupa hi ua, kim leh kiang te leh a ngaina ua, a muang uhi. Huaiziakin Toupa man Pathian, amau nupa ziak a kim leh kiang bang leng vualzawl a om ua, Toupa, kim leh kiang te ziak leng, amau vualzawlna tang zel toh kipahtuampih tuah, hiai area hi hong khasak theih ding un, na ompihna kong thum uhi. Thupina, phatna, pahtawina, lalna te na ngah ta hen, ka Toupa uh Jesu min in kong thum uhi. Amen. Pahhuai. Ka phone number maw? 8131959810. Bangchi sia ka de aw. Ni hiang pai. Hong pai ni. Bangchi sia ka de aw. Ni hiang. Slow lai chin maw, computer kan pui kan semna te a pan. Huai kal buai. Update ngai leh tu. Tua leh tu zing a ka nau na hihsak dek khi, khi lou kei vai. Hing se long mo. No khat. Khat chia tua, tua nan bawl thei kei, nan bawl sa kei na. Yan di. Lunglen huai. Lunglen huai na mai se ni. Nang ot. Nang ot chia, chia yo. Numan. Hello, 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 hello. Kong na mi. Reverend Laithang. Pa Thang, Laithang, hiai kong hong din leh, ni sa hong din leh, ka mangngilh dek a. Hiai pen kha, Thangkhangin, Reverend. Pa Gin, Thangkhangin, Reverend T Thangkhangin. Reverend Ama, T Paukhanlian. Pa Lian, I Paukhanlian. Ka theih sang ngen na hi ua ne ua lai a. Hiai Pa Kam, Sin Ho Kam. Hiai pen, Pa Lal, Pa Gin, Pa Lal Zagin. Hiai pen Pa Thang, Song Kho Thang ahi a. Hiai pen Numan, Niam Kho Man hiai amah leng. Mela mama hiai Pastor Pa Pau, Chin Pau ahi a. Ya, ya, in. Pakai, Zel Kho Kai hia. Ka pa. Hoih a, lukhu khua. Lukhu mangngilh khua hia. Lukhu mangngilh, lukhu mangngilh, lukhu mangngilh. Khua hia, lukhu mangngilh. Lukhu mangngilh, Pakai ni di. In tek pa hi. Ye no, ye no. Nuam, kipahhuai. Hey, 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 no. Yo mo. Hey, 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 hey. Lut, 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 lut. Hey, hey. Lut, lut, lut. Hey. Go, go, go. Go, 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 go. Lut, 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 lut. Lut, lut, lut. Wah. Hey. Nem. Nem, nem. Nem, nem. Go. Lut. Lut. Hey. Bai san lut tai. Hong lut. Hey. Hong pai. Nem, nem. Nem, nem. Hey, nem, nem. Ole, tuni date sawm, mo? Sawm le thum, mo? Pensioner, pensioner te, September pensioner te an ka pang, nidang a ina mumu, ina kithuahpihpih, in khong a hong zin, nai kei leh mun tuamtuam, khua tuamtuam a kiam lai khong a, saptuam veh ding kuan cheng ua, ina kithuahpih te ngen ahi ua, lung a leng mahmah mai a, a ngaihhuai mahmah mai ua. Program hun tom, hun tom chik a hong zang ua. Kipahhuai ka sa mahmah mai a. Theih ngeilouh hi zenzen lou nei ua kipat a, ina theih khak, kana theih khak te. Kana hu tan kha ina theih khak te uh ahi ua huaiziakin a. Kipahhuai mahmah, pensioner te hi. Chih kha, ka hon gen ahi. Hiai tan in, i hun sak ding. Ka pa leng kik ta.